ओए, रुक, रुक। अरे प्रदीप, अब कई होएगो? पटवारी साहब, अब कई होएगो? अब तो तुम्हारा भाजी बड़ो और जलेबी यहीं हिटेगी। अरे यार मंगू बा, मैं तो पटवारी का ने फोन लगा लगा के परेशान हो गयो यार, कई सर्वे करेगा कि नी करेगा, फोन ही नी उठा रिया म्हारो तो। कई, फोन नी उठा रियो? पेला तो एक महीना तक पानी बिल्कुल नी पड़्यो, और अबे इत्तो पड़ रियो कि सोयाबीन सारी सड़ री है, खराब हो री यार, कई सर्वे करवा आएगा कि नी आएगा? अरे पटवारी फोन ही नी उठा री यार, दो दन होगा परेशान होते होते म्हारे। अच्छा, पटवारी फोन नी उठा रियो, रुको मैं घर जाके फोन लगाऊं पटवारी कने। देखा कसे नी उठाए फोन वो म्हारो। हाँ, लगा जो तो सही यार, कदी तमारो उठा ले तो उठा ले। हाउ, चलो ठीक है। हाउ। अरे पटवारी साहब, अपना ऑफिस का फोन पे फोन आ रियो। अरे अब के को फोन आगो, मत उठाए, परेशान करेगा यार। अरे पटवारी साहब, फिर फोन आ रियो। गांव का किसान होन फोन लगा रिया, दो दन होगा, 200 मिस कॉल हो गई है, फोन तो उठा लो तम। रख दे, अब फोन आएगो तो उठा लूंगा। किसान होन भी ऐसे परेशान करे यार। अच्छा, पटवारी साहब गांव में कोई को फोन नी उठा रिया। रुको, अभी मैं लगाऊं फोन। अगर म्हारो फोन नी उठायो नी, तो उनको ऑफिस में जाके बात करूंगा। अरे यार, अब के को फोन आगो? हेलो। हेलो। हाँ, कौन बोल रिया? अरे पटवारी साहब, मैं बोल रियो मंगू बा। अरे तो कई करूँ, मंगू बा बोल रिया तम? अरे पटवारी साहब, थोड़ा हमारे कुआ पे आओ तम, हमारी सोयाबीन है नी खराब हो री है, तो तम ओका बारे में लिख के ले जाओ, तो हमारे गरीब किसानों को मुआवजो मिल जाएगो। अरे के दी नी यार आ जाएगा, देखो पानी को मौसम कसो हो रियो, हम वहाँ आगा खेत में भींज भींज जागा तो। अरे यार पटवारी साहब, आ जाओ यार, रेनकोट पेरी आओ, नी छतरी लेके आ जाओ, यहाँ हमारे किसानों की जिंदगी को सवाल है। अरे तमसे के दी नी यार, अभी हमारे बहुत काम है, आ जांगा हमारे समय मिलेगा उन दिन। अरे पटवारी साहब, तम खेत पे आओ तो सही थोड़ा, और हमारे सोयाबीन को सर्वे तो करो, मैं तमारे 10,000 रुपया अलग से दूंगा। अच्छा, 10,000 रुपया अलग से दोगा? चलो ठीक, तो आ रियो मैं तमारे कुआ पे, तमारे सोयाबीन को सर्वे कर दूंगा आज मैं, है नी? ठीक, ठीक। हाँ, ठीक है पटवारी साहब। सुन बारदार, यहाँ। हाँ, मंगू बा। सुन बारदार, अपनी सोयाबीन को सर्वे करने नी पटवारी साहब आ रिया है, तो तू एक काम कर, दुकान पे से 15 रुपया का सेव परमल लिया, उनके खड़ा देगा नी, अपनी सोयाबीन को अच्छे सर्वे कर जाएगा वी। हाउ मंगू बा। चल प्रदीप, चला एक किसान को सर्वे करके आनो आज। हो पटवारी साहब, चलो। चलो। पटवारी साहब, यहाँ से पैदल चलना पड़ेगो, आगे कीचड़ हैगो। हाँ चल ठीक है। ओह नो! उठा लकड़ी। बोलियो। आओ, आओ, पटवारी साहब, आओ। हाँ, मंगू बा, बोलो, बताओ, का खेत खराब हो रियो तमारो? सर्वे कर दा। अरे, पटवारी साहब, यो ही खेत है, वहाँ पीछे को। एको सर्वे कर दो, है नी, हमारी सोयाबीन खराब हो री, तो हमारे मुआवजो मिल जाएगो किसान होन के। हाँ, ठीक है, कर दांगा तमारी सोयाबीन को सर्वे। हाँ, तमने फोन लगायो तो, तो पटवारी साहब सीधा यहाँ आगा, रोटी पानी खा के नी आया अभी, नाश्तो वास्तो मंगवा लो। अच्छा, नाश्तो पानी। ये सेव परमल लेके आयो मैं, पटवारी साहब खा लेगा नी? हाँ, हाँ, पूछूं मैं। पटवारी साहब। हाँ। ये मंगू बा सेव परमल लाया खाने के लिए, खा लोगा कई? अरे यार मंगू बा यार, अब तो तमारा सोइन को सर्वे होई नी, ये कई सेव परमल लाया तम खाने के लिए? ये तो हूँ खाऊं ही नी, नी खाऊं, सर्वे वर्वे नी होय, ले चल रे। अरे पटवारी साहब रुक जाओ, हमारी जिंदगी को सवाल है, हमारे सोयाबीन को सर्वे कर जाओ। अरे यार मंगू बा यार, कसी बात करता हो, ये परमल खाएंगे हम यहाँ, इतना कीचड़ में आया सब दूर से हम। अरे पटवारी साहब, तम जो खाओगा वो मंगा लूंगा, बस तम सोयाबीन को सर्वे कर दो। अरे मंगू बा, अब तो तमारा सोइन को सर्वे होई नी, ये सेव परमल खाएंगे हम? तमने बहुत बेइज्जती कर दी हमारी, ले चल रे। अरे साहब, रुको, रुको, जो खाओगा वी मंगाएगा वी। अरे पटवारी साहब, तमारी गेले गेले म्हारे भी खाने की घल जाएगी यार, चलो, चलो। अच्छा, जो मैं खामा वो खड़ाओगा तम? अरे पटवारी साहब, तम बताओ सही, तम जो खाओगा वो मंगा दूं मैं। अच्छा, हाँ, चलो, ठीक है। तो तम ऐसा करो, कचौड़ी मंगवा लीजो, और टिकिया मंगवा लीजो, और जलेबी मंगवा लीजो, और हाँ, तली हुई मिर्चा जरूर लेके आजो। ठीक है, मंगवा लो ये सब सामान। हाउ पटवारी साहब, सुन रे बारदार, तू नी पटवारी साहब से नी कचौड़ी, टिकिया, अन जलेबी, अन तली मिर्चा जरूर लेके आजे, जा। हाउ मंगू बा। आओ पटवारी साहब, बैठो, आओ। बैठ जाओ। ई खम्मा मैं, ई परमल। ओह नो! बाबू, आई लेके आयो। तो पटवारी साहब, मैं ऐसे कहो तो तम हमारे सोयाबीन को सर्वे कर दोगा नी, जेके बाद कित्तो के मुआवजो मिल जाएगो हमारे? अरे समझा दे यार इनके, मंगू बा के। देखो मंगू बा, जब तक पटवारी साहब है नी, कई खाएगा पिएगा नी, नी, जब तक ये कई नी बताएगा। समझे करो यार तुम। गजब को भुक्कड़ पटवारी है यार यो। एक बार मारे सोयाबीन को सर्वे हो जाए, फिर एके असो उलझामा ने कि पूरी जिंदगी सुलझेगो नी। हाँ, हाँ, पटवारी साहब, वो नाश्तो ले आए ना, करके ना फिर बता दियो। अरे, कब तक आगो नाश्तो लेके, नी चला घरे अपन। अरे पटवारी साहब, रुक जाओ, आते होगो, कहीं ना कहीं होगो यार रास्ता में, फिर खा के चला। लो मंगू बा, ले आयो नाश्तो मैं। लो पटवारी साहब, खाओ, तमा नाश्तो आगो। जलेबी लाया कि नहीं? जलेबी भी रखी है मैं की। तड़प ही ऐसी है ना। आज पट गए मैं। पटवारी साहब, मैं ऐसे करूँ तो? खा लूँ मैं? हाँ, हाँ, खा लो पहला। ओ यार, नी, नी मंगू बा, मैं करनो ही नी सर्वे। देखो तमा बारदार के नटुम खाओ, सब मरे जा रही है। अरे थारा बारदार की, तू नटुम कई भूखो मर गो कि तीर मारने जागो। पहला पटवारी साहब खा लेने, अपनी सोयाबीन को सर्वे करेगा वी। हाँ, मैं खान दे, मैं सर्वे करूँगा सोयाबीन को। हाँ, पटवारी साहब, तुम तो खा लो। पटवारी साहब, थोड़ो मारे खा लेने दो नी। मैंने तो तुम्हारे रोक्यो थो सरी, तम तो जाई रिया था, बस एक चटनी दे दो बस जलेबी को। बेटा, तुम भी बहुत हरामी हो गए हो। यो ले। धन्यवाद पटवारी साहब। सुन रे बारदार इनंगा, सुन बारदार, जैसा पटवारी साहब नाश्तो कर ले नी और मैं इनके रिश्वत को पैसा दूँ 10,000 रुपया, और तू इनको वीडियो बना लीजे। हाँ मंगू बा। अरे पटवारी साहब, हम कचौड़ी भी रखी, वा भी खा लो। हाँ ठीक है, कचौड़ी बाद में खम्मा, पहला मैं भाजी बड़ो खम्मा। पटवारी साहब, तम कचौड़ी नी खाओ तो म्हारे दे दो नी यार। अरे नी, नी पटवारी साहब, तम तो तम ही खा लो कचौरी भी, मैं तो धाप गयो जलेबी का चटना में। पटवारी साहब, तम कई धाप गए, ते कचौरी मैं खा लूं कई? नी मंगू बा, मैं करनो नी सोयाबीन को सर्वे। देखो, तमारो बारदार फिर मांगने लग गो। अरे नी, मैं तो जई रयो, नी करनो मैं सर्वे वर्वे। सर्वे कर जाओ, मारे सोयाबीन को, रुक जाओ, रुक जाओ। हाँ, समझाओ तो बारदार के। मर गो नटुम खाने से, पहले पटवारी साहब के खा लेने दे। खाओ पटवारी साहब, तम तो खा लो। ठीक है मंगू बा, आज मैंने ले धर ले रे प्रदीप, बाद में खाएंगा यो। अब अपने वहाँ लेन देन की बात कर लो। और कर दो सर्वे, जाए हम, फिर खोटी नी हो ज्यादा। हाँ पटवारी साहब। सुन रे बारदार, फटाक से वीडियो बना लीजे। हाँ मंगू बा। लो पटवारी साहब, पूरा 10,000 रुपया गिन लो। हाँ, हाँ मंगू बा, चलो ठीक है, कराता हूँ सोयाबीन को सर्वे, है नी? अरे पटवारी साहब, तम कई करो मारे सोयाबीन को सर्वे, मैं तमा सर्वे करमा। क्यों बारदार, बना ली वीडियो? हाँ मंगू, बना ली वीडियो। वीडियो बना ली? काय की वीडियो बना ली मंगू बा? अरे पटवारी साहब, तमने सोयाबीन का सर्वे का नाम पे जो मारे 10,000 रुपया की रिश्वत ली नी, ओको वीडियो बना लियो मारे बारदार ने। अब हम यो वीडियो है नी सबके बताएंगा और तमारी रिपोर्ट करवाएंगा। अरे प्रदीप, अब कई होएगो? पटवारी साहब, अब कई होएगो? अब तो तमारे भाजी बड़ो और जलेबी यहीं हिटेगी। अरे कई घुसर फुसर करो, ला रे बारदार, दिखा वीडियो। लो मंगू बा। तो 10,000 रुपया गिन लो। अरे थारा बारदार की, तूने के को वीडियो बनायो यो? अरे प्रदीप, के को वीडियो बना लियो इने? पटवारी साहब, कई पतो, पर सुनो, ये लड़े नी, जब तक अपन भाग चला, नी तो अपनी जलेबी और भाजी बड़ो यहीं हिट जाएगो। ओ, भागो। मंगू बा, मैंने मारो वीडियो बनायो। अरे बारदार, मारा कहने को मतलब न्यू थो, कोई पटवारी साहब रिश्वत ले नी, ओको वीडियो बनानो है। तो मंगू बा, तमारा ऐसी कहनी थी, उनको वीडियो बनानो है। अरे थारा बारदार की तो।